N ba, i ñaa loŋ, kee doo tere Yerusalemu, meŋ too tere ko Simeyoŋ. Kee wo tere moo tilenneŋ niŋ moo sebe le di, meŋ tere Isirayeli mabedebede makonona, aniŋ Solomiŋ Kalankee tere a kaŋ. Solomiŋ Kalankee tuŋ bara a yiraka a la ko a ti sa fewu, fo a ñaa ba la Faama la moo ñanatomoneŋ kaŋ. N ba, Solomiŋ ka Simeyoŋ nana Allabatoboŋ baa kono, aniŋ a moyibaalu nada Isa ñereŋ di tumaa meŋ na, ko ka a la koo ke ka beŋ sariya naamu ma, a ka deŋ ñeriŋ taa ka Alla tandoo ka a fo ko: N ba, Kuntii, i bada i la jonkee bila jususumaa do, ka a beŋ i la kumaa ma. Baa, n ñaa bada la i la kisikoo kaŋ, i ka wo meŋ dobeŋ adamadennu bee ñana, niŋ a ye yeeleŋ di ka lankenemayali ke siya gbedelu ñe, aniŋ ka ke gbiliyaa di i la moolu ñe Isirayeli. Deŋ faa niŋ deŋ naa kabakoyada ka a beŋ kumaalu ma mennu fona a kaŋ. Simeyoŋ dubada alu ñe ka baŋ ka a fo a naa Mariyama ñe ko: I ñaa loŋ, deŋ niŋ keto moo siyamaŋ na beeli niŋ wulili le sabu di Isirayeli, aniŋ ka ke toomasere di meŋ di sosoli lawuli. Kosa, moo siyamaŋ miiriyaa ye bila gbe do, aniŋ faamuru ye hali ile yere nii soo. Wo ka tere Alla la kela denmuso doo ye yeŋ, meŋ too tere ko Ana. A tere Fanuyeli denmuso le di, ka bo Aseri kabila do. A tuŋ bara koro kosebe. A niŋ a sunkuruña kee ka saŋ 7 le ke ñoŋ fe. Wo ko, a keda kesamuso di fo a saŋ 84. A tuŋ te bola Allabatoboŋ baa kono baara la suu aniŋ tile, ka suŋ doŋ aniŋ ka Alla tara. Waati keleŋ wo la a nada, aniŋ a tere barika bilala Alla ñe, ka kuma a kaŋ moolu bee ñana meŋ tere Yerusalem kunkali ñininna. N ba, alu baŋ meŋ keneŋ koo bee kela ka beŋ Faama la sariyaa ma, alu ka alu koseyi alu sidiya Nasareti, Kalile maraa do. Deŋ tere kunbayala ka fanka soro, ka hankili boña, aniŋ Alla la ñumaya tere a kaŋ. Saŋ saŋ, a soronbaalu tuŋ di wa Taminkunna sali do Yerusalem. N ba, a ka saŋ 12 soroŋ tumaa meŋ na, ali wada ka a beŋ ali la naamu ma. Sali baŋ meŋ keneŋ, ali koseetola, Isa domaneŋ toda ali ko Yerusalem, koni a moyibaalu tuŋ maŋ wo loŋ. A tere alu kono ko a tere ye jamaa teema, alu ka tele keleŋ taama ke. Wo ko, alu ka a ñini alu badenmalu niŋ alu lonbaalu teema. Alu maŋ a ye meŋ ke, alu ka alu koseyi ka wa a ñini Yerusalem. Tele 3 tamiŋ ko, ali wada a soroŋ batoboŋ baa kono, a siiniŋ karamoolu teema ka a tolomaloŋ aniŋ ka ñininkalilu ke. A la hankilimayaa niŋ a la jaabili ka a lamenbaalu bee kabakoya. Ali ka a ye tumaa meŋ, ali kabakoyada. A naa ka a fo a ñe ko: N denkee, muŋ na i bara ko suu niŋ ke aŋ na? I faa niŋ ne haminabaa le tere i ñinina. A ka a fo alu ñe ko: Muŋ na alu tere n ñinina teŋ? Alu maŋ a loŋ ko n tuŋ ka kaŋ ka ke n Faa la koolu teema? Koni, ali maŋ a la kuma wo koroo loŋ. N ba, a wada alu fe Nasareti, a tere alu kumakaŋ nabatola. N ba, a naa tere koo wolu bee lamarala a hankili do. Isa toda boñala hankilimayaa niŋ a fadibanku do ka a diya Alla niŋ moolu ñe.